Nkamba oye! Nkamba oye! Nkamba oye! Congo Brazza oye! Congo Brazza oye! Congo Brazza oye! Angola viva! Angola viva! Angola viva! Congo Kinshasa oye! Congo Kinshasa oye! Congo Iziki oye! Iziki oye! Iziki oye! Kusimba. Kumeka. Solo Nzambe alingi biso. Pamba te, tokoki bobandeli, mutu mokomi ya wutukila mardi oyo, biso ba jeunes bapesaki Papa Simon Kimbangu Kiangani. Ntango nyonso nde azali kozongisela biso maye oyo batata balobaki. Ezalaki, ezali nde elaka. Batata balobaki yango ete mikolo ekoya, tokozala na bino te. Kasi na ntango wana, toyebi ete batata balobaki: soki batuni bino, batata na bino batikeli bino nini? Kaka na kati na bolingo, mibeko mpe misala. Na 1921, bokangami ya Papa Simon Kimbangu, oyo bazalaka bakoko ya ntango wana batunaka: Mbuta muntu, yo okei, biso totikali na mpasi, tokosala ndenge nini? Papa Simon Kimbangu alobaki ete manso botala kaka na kati na Bible. Na likambo nyonso oyo ekoyela bino, botala kaka na kati na Bible. Kasi na boyei ya Papa Simon Kimbangu, mosakoli Mama Dona Béatrice, to Mama Kimpa Vita, bakoko ya ntango wana batunaki: Mama, yo otiki biso na mpasi awa, yo ozali kokufa, tokosala ndenge nini? Mama Ndona to Mama Kimpa Vita alobaki ete, soki boza na mpasi, boloba kaka nkombo ya Kimbangu. Soki bolobi kaka nkombo ya Kimbangu, mpasi nyonso boza na yango ekosila. Ya Papa Simon Kimbangu na 1921, alobi ete manso botala na kati na Bible. Na 1989, ntango bapapa bafandi awa na Nkamba, bango nyonso misato, yango balobaki ete soki batuni bino, bokolobaka ete batata batikeli biso bolingo, mibeko mpe misala. Papa Mfumu a Longo, Papa Diangienda Kuntima alobaka ete na kati na bolingo, mibeko mpe misala nde ayaki korésumer Bible mobimba. Donc, Bible oyo tokotangaka, bango batangaki yango bango misato. Donc, batali makambo nyonso eza na kati na Bible, kolakisa mpe koprévenir nyonso po ete tokoka koréussir kaka makambo misato wana. Bango barésumaki na kati na Bible ete bolingo, mibeko, misala, yango nde erésumer Bible nyonso tokotangaka. Papa de la ville, Bible eza na combien de pages ndenge otangaka yango? Tozwi ba pasteur mpe mosusu baza wana, bakosunga yo. O nkombo ya Tata, ya Mwana, mpe Tata Molimo Santu. Papa, peut-être ba chapitre, ba mikanda ezali 66 livres ezalaka na biso na kati ya Biblia, kobanda na Genèse ti tokoma na Apocalypse, tozalaka na 66 livres. 66 livres. 66 livres wana, Bible ekoma na combien de pages? Papa, ba page ebele. Ba page ebele, papa. Pamba te, soki tozwi ba Biblia mosusu, ndakisa Bible ya Israël, ezali na volume moko, papa, ya monene. Mais est-il que Bible na nombre ya ba livres oyo tozalaka na yango ezali 66 livres. Merci beaucoup. Okoki kozonga. Kasi bapapa barésumer Bible nyonso kaka ete makambo misato: bolingo, mibeko na nini? Na misala. Soki totosi makambo nyonso misato wana, donc Bible na biso nyonso ekomi na motu. Mpe ntango tosali wana, nde ezali très simple. Batata to bapapa bayisi makambo na biso mokuse. Et puis, na misato wana mpe ezali mpasi mingi te mpona kokanga yango na motu, et puis mpasi mingi te mpona korespecter yango. Kasi biso bato, lokola toza kaka bato, mpasi. Yango nde bazali korépéter biso. Tata Molimo Santu, Papa Simon Kimbangu Kiangani, alobi ete azongisi biso na zéro. Kozongisa azongisi biso na zéro, yango azali kozongisela biso makambo nyonso oyo batata basalaki. Bapapa balobaki, boenregistrer, bosala ba audiovisuel, po na mikolo ekoya, bakoloba ete batata balobaki ndenge wana te. Kasi na ntango bokopesa bango maloba na biso, na ntango bokolakisa bango ndenge nini tolobaki, bozomona ba image. Na ntango wana, moyen babangisa bino lisusu ekozala te. Yango, ya solo, mokolo mibale wana elekaki, papa ye moko, ntango azalaki, atielaki biso makambo ya Kunzulu, Papa Mfumu a Longo nini alobaki mpo na Kunzulu. Nzokande, lelo oyo tolobi ete Congo Brazza ebandeli ya makambo ya kitoko. Eza mpenza ndenge wana. Tozali kopusana malembe malembe. Écriture, toza na yango, donc Mandombe. Donc, lipamboli ntango ezali, na lipamboli eyeli biso écriture. Nsima écriture nde invention ekoyela biso, oyo tozali koloba ete tozali kozela ba savants kimbanguistes babima. Ekoseréaliser ou bien eseréaliser te? C'est écriture nde yango wana. Yango nakokende mosika mingi te, po tata mokonzi ya bule asengaki biso ete totala film oyo ya Papa Mfumu a Longo, Papa Diangienda Kuntima, akendelaka na Kunzulu, mpe makambo nini atikaki koloba mpo na Kunzulu. Yango tokosenga na bandeko na biso ya presse, botiela biso film wana na lotomo Tata Molimo Santu, Papa Simon Kimbangu Kiangani asengaki yango. Totala. Biso bato toza koto, tokobaluka boye po ete tolanda Papa Diangienda, makambo nini ye asalaki na Kunzulu, makambo nini ye alobaki kuna na Kunzulu, yango nde tozali kolanda. Papa, tokokoka komona malamu te, ye pusani. Bonjour, ye. Bilaka ya batata. Ba Kikongo balobaka boye: e nkulu undia fwa fwa, kansi kakiko, ka diambu diani ko. Mowei, biloko oyo atiki, bolia na bino. Bilamba bolata na bino, kasi maloba na ye soki bokitisi yango, mpasi ekoyaka te. Yango, tosengi presse botiela biso ba image ya Kunzulu, Papa Diangienda. Oyo ezali kopesa biso. Au nom du Père, dit Papa Kisolokele Lukelo, mon modèle politique, du Fils, dit Papa Dialungana Kiangani, notre Seigneur Jésus-Christ, et du Saint-Esprit, dit Papa Diangienda Kuntima, en la personne de sa divinité, Papa Simon Kimbangu Kiangani, le patron de la quatrième et dernière génération, le divin trois O, c'est-à-dire l'omnipotent, l'omniscient, l'omniprésent. Mes chers amis, nous venons dans le cadre de notre exercice communicationnel. Quelle est notre force d'être ? Parce que nous sommes des disciples de sa divinité et donc, nous faisons état de notre devoir en tant que disciples de venir, d'être les relayeurs de ce que pense sa divinité dans sa structure organisationnelle, dans sa civilisation qui est le kimbanguisme. Papas et mamans, je suis Diakongo Nkwamazayi dia Mandombe. Vous avez suivi, on a commencé notre introduction communicationnelle par l'université de Nkamba. L'université de Nkamba, c'est là-bas où Papa André Mbenza Kiangani, le conseiller direct de sa divinité, Tata Nsongi a Nzila, nous fait état des événements, on l'a joué le jour de Nsona, de mardi donc, parce qu'en Kimbangu muna, le jour de la semaine se dit autrement. Donc, le Kimbangu muna qui est le bon calendrier de Tata Kimbangu. Donc, le Kinsona, où nous allons à l'université de Tata Kimbangu. En l'occurrence, son conseiller direct en charge, Papa Mbenza André Kiangani, Nsongi a Nzila, celui qui dit : « Je suis le chemin, la vérité et la vie. » Ainsi donc, il nous rappelle les événements particuliers de la période fatidique où les trois glorieux ont séjourné d'une manière continue, les trois ensemble, la fameuse période qu'on appelle les 5 mois. Mais moi, dans le cadre de recherche, vous savez que je suis Nkwamazayi, j'ai appris la science de Mandombe, c'est-à-dire, prends, toi qui demandes tant, Papa Kimbangu nous a donné de quoi pouvoir expliquer, rendre palpable sa pensée, c'est-à-dire le spirituel et le rendre physique. Voilà. Donc, grâce à la science Mandombe, Tata Nsongi a Nzila vient de faire état tout à l'heure dans son message, qui dit, on a déjà le Mandombe. Et là, je l'ai pas interrompu parce que le fichier, il n'est pas trop propre. Mais j'ai le fichier disponible. Comme vous remarquez, je suis en train de regarder ma base de données là, visuelle, vidéo, vidéothèque, pour retrouver le fichier vidéo de Papa Mfumu a Longo Diangienda Kuntima à Kunzulu. Parce qu'il me semble l'avoir vu et il me semble l'avoir dans ma base de données. Donc là n'est pas le problème. En tout cas, à un moment donné, si Papa Kimbangu le permet, on va chercher de faire des recherches pour lui rendre disponible. En tout, ce qui est certain, là, lors de son oracle, Papa Mfumu a Longo Diangienda Kuntima avait fait état de la vocation. C'est-à-dire, n'est pas kimbanguiste qui le veut. Parce que le nom de kimbanguiste, en fait, moi, dans le cadre de mes recherches, j'ai fait un parallélisme. Papa Mfumu a Longo dit souvent : lobela makala, makala, lobela makambo ya sika. Avant de parler de choses nouvelles, essaie de faire état de ce qui s'est passé par le passé. En l'occurrence, quand on parle aujourd'hui de Papa Simon Kimbangu, le kimbanguisme. Avant le kimbanguisme, il y a une civilisation qui a été vraiment très, très présente dans cette vie, dans notre présence sur terre, qui est le christianisme. Parce qu'avant le kimbanguisme, il y a eu le christianisme. Le kimbanguisme est la suite logique du christianisme, parce que le christianisme qui vient du Christ Jésus, ce dernier qui était victime de la démocratie, ses contemporains l'ont pas compris, dans ses différents exercices de communication, eh ben, il y a eu un coup d'État. Et ce qu'on appelle les pharisiens de cette époque, ses contemporains, ont comploté démocratiquement parlant, en faisant un vote référendaire. À travers ce référendum, eh ben, la majorité du peuple a voté pour la crucifixion du Christ Jésus. Mais ce dernier, avant de partir, avait laissé des mots, avait légué des paroles. Et ces paroles-là, aujourd'hui, nous en faisons usage. Qui est dans la Sainte Bible, on se peut particulièrement dans le deuxième livre, le livre de son témoignage. Parce que le volume, la Bible, d'aucuns, dans d'autres pratiques, on l'appelle le volume. Pourquoi le volume ? Bon, le terme convient. Parce que Biblia, c'est rassemblement de livres, des rassemblements de livres. Mais quand on dit volume, c'est-à-dire que là, je fais état de la physique. En physique, quand on parle de volume, on fait état de trois dimensions. N'est-ce pas ? Il y a Dieu le Père, c'est-à-dire que Papa Kisolokele qui agit dans le premier livre, Dieu le Fils, Jésus-Christ, qui agit dans le deuxième livre, qu'on appelle généralement abusivement Nouveau Testament. Mais en fait, il y a le troisième testament qui avait commencé depuis le 6 avril 1921 à Nkamba. L'écriture de Tata Kimbangu. Voilà, la nouvelle civilisation. Et donc, dans le volume, le Christ Jésus avait signifié des choses. Il dira : il est mieux pour vous que je parte. Parce que si je pars pas, eh ben, le consolateur ne viendra jamais. Mais le consolateur fut venu. Il a commencé son action le 6 avril 1921 à l'âge de 34 ans. Le chiffre 7, le fameux chiffre de la perfection divine qu'on appelle chez nous en Mandombe le Pele Piluka. Moi, je demande, je disais tantôt que parce qu'aujourd'hui, il y a des kimbanguistes et des kimbanguistes. Pourquoi je parle de la notion de kimbanguiste et de kimbanguiste ? Quand par le passé, il y a eu ce qu'on appelle les jésuites. Il y a des gens qui ont fait prévaloir le nom de Jésus, mais en fait, ils n'étaient pas dans le vrai Jésus. Le conseiller de Papa Mfumu a Nlongo, en charge d'administration, en a fait état dernièrement en janvier à l'université de Kinshasa, où il a fait état du Jésus de commerce, la Compagnie de Jésus. Or, nous savons tous que la Compagnie de Jésus était une organisation mise en place par Ignace de Loyola. Et les jésuites, si vous allez dans la définition, jésuite veut dire hypocrite. Un hypocrite, c'est quelqu'un qui vient parler des faits, mais derrière, il a l'agenda caché. Il fait pas ce qu'il dit. Il fait le contraire de ce qu'il dit. Nous, aujourd'hui, les trois glorieux, Papa Mfumu a Mbanza vient de le dire, ils ont résumé le volume par la triptyque. Bolingo, Mibeko, Misala. Le Bo Mi Mi, comme je l'appelle souvent, d'une manière résumée. Ou bien le Zo Nsi Sa. Zola, Nsiku, Salu. Le Zo Nsi Sa. Dans le Zo Nsi Sa, nous résumons le volume. Dans le volume, dans le nsiku, dans le ku nsi, c'est-à-dire quand nous sommes sur terre, nous devons vivre selon l'alliance divine de l'alliance de Sinaï. Un humain qui n'est pas en phase avec l'alliance de Sinaï, cet humain-là n'est pas humain. Il est animal. Il est animé maléfiquement. C'est un animaliste. Alors, pour revenir aux jésuites, à un moment donné, donc, ces gens-là sont venus en terre Kongo, ils ont parlé du Christ Jésus. Mais ils faisaient pas ce que le Christ Jésus-Christ leur recommandait. Tel qu'on le lisait dans ce volume-là, la Bible, eh ben, c'est là où le Christ dira non, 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 non. Mvidia ngungu, les hypocrites. Ils parlent des choses dont ils font pas la volonté. Or, Mfumu a Nlongo nous dit bien : Tanginina fu ya Mfumu ame, ovo zolele ndandanga, yi Mfumu Yisu nge ke tambula mu moko mazibuka. Nkundi, mon cher ami, fais état de mon nom, de mon appellation, mais fais tel que je le demande. Car le Christ te recevra de mains ouvertes. Mais si tu fais pas, son contraire, tu es un jésuite. Et donc, en faisant le parallélisme, faire l'analogie entre les jésuites, c'est-à-dire les hypocrites qui ont fait prévaloir le nom de Jésus-Christ, mais ils font pas la volonté de Christ Jésus. Comme aujourd'hui, au sein de la nouvelle civilisation qui est arrivée sur terre depuis le 6 avril 1921, il y a des kimbanguistes et des kimbanguistes. Eh oui, des kimbanguistes. Ils font état d'être en vert blanc tout le temps, de parler Papa Simon Kimbangu, voulant faire la volonté, mais spirituellement, ils sont pas bien disposés pour être en phase avec ce dernier. Parce que être kimbanguiste, ça c'est en français. Mais en kongo, on dira mwana Kimbangu. Tu es Kimbangu en miniature, tu es divin. Donc, divin, c'est spirituel. Mais si tu n'es pas spirituel, eh ben forcément, il n'y a que deux esprits sur terre. Il y a l'esprit Tata Kimbangu, donc Nkamba Nouvelle Jérusalem, ou son ennemi. Parce que les gens, Lucifer, il s'est fait pour là comme étant ennemi, le premier arrivé sur terre. Allons voir Papa Mfumu a Nlongo, ce qu'il dit à Mbanza-Ngungu. Suivons. Zola, lunda minsiku, ye nki? Luvuvamu lwawonso lwa gana lwenena. Zola, lunda minsiku, nki diaka? Bisa. Bamama ku Mbanza-Ngungu ye batata, ntete ntomene mona kiese muna nkambanu kembi ku mbanza yi. Ngwidingi slogan ya beno: Mbanza-Ngungu kwa kangamane e kangu, kwe yidi kutukila. Je m'excuse, le fichier est pas inversé, parce que ma caméra est un peu inversée là. Si je peux trouver le moyen pour le mettre comme il se doit. Kuku mpe dikutukila. Si je peux arriver, si je peux tourner la caméra. Suivons ce que dit Papa Mfumu a Nlongo à Mbanza-Ngungu. Nous, si Papa Kimbangu le permet, nous reviendrons à plusieurs fois à venir pour vous les transcrire dans la langue de Molière. septembre. Suivons, s'il vous plaît, Mfumu Longo Diangienda Kuntima. Excuse, le fichier me fait un peu de problème. Luvuvamu lwawonso lwa lwenena. Zola, lunda minsiku, nki diaka? Bisa. Bamama ku Mbanza Ngungu ye batata. Ntete, ntomene mona kiese, muna nkambanu, kembi ku mbanza yayi. Je suis content le fait de m'avoir reçu ici. Ngwidi slogan ya beno. J'ai entendu votre slogan, Mbanza Ngungu, Mbanza Ngungu. Kwa kangamane e kangu. Là aussi, et c'est décelé. Donc, Mbanza Ngungu, en effet. Je m'excuse parce que le fichier pose problème, hein. Je crois que je vais devoir interrompre ma diffusion. En 1921, le 12 septembre, kina tata kakangama, mono yakala mu mvu ntatu. Le 22 mars 1918, lumbu kina yawutuka, i lukanu lwa Nzambi. C'était la volonté divine. J'ai entendu, je ne sais pas les transcrire immédiatement ou après, mais je vais quand même écouter Mfumu Longo. Suivons Mfumu Longo. Il parle dans la langue de la création, en kikongo. Kiaki vo ntangu zawonsono, vo papa wizi kututala, mono yalembakananga simba tata. Ka tazaba tuku dina ko. L'hypocrisie du fait est ici. Mono yaki mona mono ngatu mono ka yandi ko nguta. Bu kakwiza wena Papa Kisolokele, Papa Kisolokele wele kunzalama, yandi ka umbongele untudidi mu ntulu. Mbuta Kiangani bu kakwenda, wele kunzalama untudidi mu ntulu. Ka mono bikwenda widi kisimbi, mono kibeni ta kisimba mu nitu. Buna lumbu kiankaka yamona vo papa kakunzola. Lumbu kiankaka kiadi kimbakidi. Papa wizidi, mama fukamane, Papa Mfombaza fukamane, kadi ntangu yina papa nkuluntu kuna Boma. Mono mpe ngele fukama. Papa wizidi, nangwini mbuta Dialungana Kiangani. Nzebi vo tour dia mono mpe ilweki, ku makadi ma mfuka ma twena. Papa wizidi, simbidi mama. E kansi mono kanima. Eh bien, mbwidi va ntoto mu diambu dia nki, kiadi kiansaka. Tata Masika kuntelanga ndo, ngeye kulendi lenda kunsimba ko. Kuna ntwala si wazaba tuku. Kuna ntangu yina papa kuna Lubumbashi ou bien Elisabethville. Bosi kayenda, mono yayuvula mama. Oh, nkia kimpa kiulu kunsonganga mono? Est-ce que nge mama? Ngatu Papa Simon Kimbangu ka yandi ko nguta. Yandi lukutokanesa ngindu ko, si wazaba. Keti nge diambu dina gana. Buna nsamu mina, bonso bu ntele vo mia nganga mpasi. Kansi kwa konso diambu ntangu andi. Chaque chose a son temps. Musi ya izi wele sansu. Et un jour, j'ai appris finalement l'histoire, le fait, pourquoi. Kwa nkaka. Auprès du grand-père. Nkaka Kumpesa yandi vo. Le grand-père Kumpesa me dira donc, Joseph. Joseph. Ngeye di ulembi simbilanga se diaku. Le fait que tu touches pas, tu sois pas physiquement avec ton père en le touchant. Kadi diambu dimosi katutela. Car il nous avait légué des propos. Il avait dit des choses à ce propos. Muna 1910. En 1910. Kwakala minsamu. Il s'est passé un fait. Muna minsamu mina miakala. De tout ce qui s'est passé là, ce qui s'est passé à l'époque, à cette époque. Tata yandi vo. Ton père dira donc. Ka luvilakana ko. N'oubliez pas, n'oubliez pas. Mono si yangutuka. Moi, je naîtrai. Diaka muna 1918. De nouveau en 1918. Donc, Papa Kumpesa explique à son petit-fils. Et moi, Diangienda Kuntima, quand j'entends dire cela, papa, comment il n'est pas mort, mais comment il va naître de nouveau ? Il est en prison à Lubumbashi, à Elisabethville, à Lubumbashi donc. Comment diambu dilenda vangamana? Comment cela peut se produire ? Naître en 1918 de nouveau. Yandi prisonnier. Il est prisonnier. E bubu yandi si yangutuka diaka. Mais il va encore naître de nouveau en 1918. Comment cela c'est possible ? Yandi vo si wazaba ntangu. Et Papa Kumpesa dira, tu sauras plus tard ce que c'est. Et là, le moment est venu de le savoir. Simon Kimbangu i nani? Papa Simon Kimbangu, c'est qui ? Est-ce que kwikila lukwikila? Est-ce que vous croyez vraiment que moi, je suis Papa Simon Kimbangu ? Est-ce que vous le croyez vraiment que moi, je suis Papa Simon Kimbangu ? Est-ce que vous le croyez vraiment ? Donc, il pose la question à l'audience. On est donc le 17 février 1991 à Mbanza-Ngungu, excusez-moi. Beto bankaka, bimpovela, mpovela bingi. Nous, parfois, nous avons des racontars. Ah oui. C'est vrai que de quelle croyance en Dieu le Père, en son père, mais pas en petit-fils, pas au fils. Nani moto oyo awa na kati na mokili ayebi ete nga nasalaka ye mabe? Azali? En tout cas, kende na epai na ba Flamands. Balakisa biso place ndenge nasali moto mabe te. Est-ce que nakokaka kosala bango mabe ndenge nalingaki? Kasi te. Nasali mabe na moto te. J'ai fait du mal à personne. Kasi, sango etamboli, Diangienda akufi, bato basepeli. Les gens se sont réjouis quand ils ont appris que j'étais mort. Oh. Ils sont dans l'allégresse. Malheur. Au lieu de se poser la question, non, non, non. Mais ne craignez pas, n'ayez pas peur. Moi qui est parti d'Europe, c'est pas pour aller mourir. Non, non, c'est même pas mon territoire. C'est pas chez moi là-bas. Parce que je suis pas né en Europe. Moi, je suis né à Nkamba. Là où je suis né, aucun arbre ne pousse. 22 mars 1918, à 6 heures du matin. Voilà. À l'endroit où je suis né, aucun arbre ne pousse depuis que je suis né le 22 mars 1918. Ce qui veut dire que nous ne pourrons jamais repartir en arrière. Nous avançons, nous allons de l'avant. Les gens se sont réjouis. Ah, papa Mfumu a Longo est mort, papa Diangienda Kuntima est mort. Les gens étaient heureux. D'une manière spéciale. C'est pas le fait d'entendre que Papa Mfumu a Longo Diangienda Kuntima est mort. Malheur à vous. Les Européens en Suisse, là où j'étais me dissimuler un petit peu, quand ils ont appris, les Européens ont appris, et qu'au Zaïre, les gens se réjouissent, eh ben, se sont moqués de nous, de ce comportement. Ils ont dit, mais c'est pas possible, quoi. Ils se sont moqués de nous. La nouvelle est arrivée le 3 octobre. Lumbu kina kia zengwa e nkanu ku Mbanza-Ngungu. Le jour où la sentence est donnée à l'époque de mon père, donc, 3 octobre, Mbanza-Ngungu. C'est vraiment, vous êtes les macaques. Vous êtes vraiment des macaques. Absolument rien. Pourquoi bamueni kiese, bawiri vo nge fwidi? Mais pourquoi ils se sont réjouis le fait que, alors que tu es vivant ici, en Suisse, on te voit ? Qu'est-ce qui se passe finalement ? C'est pas possible, c'est invraisemblable. Bamama ye batata. Papas et mamans. Diambu dina vana. Il y a un fait, il y a un cachet. Même les grandes prêtresses, les grands prêtres. Donc, normalement, on doit être dans la tristesse, mais là, tout le monde était content. Ah, il est parti, il est parti, il est parti. Mais non, mais vous voyez maintenant, je suis physiquement présent. Qui vous voyez là ? C'est qui vous voyez là ? Mokolo wana tozalaki na Goma. Nie, nie. Mokolo wana tozalaki na Goma. L'autre fois, on était à Goma. Eh bien, mwana mwasi ayokaki sango ete nga nakufaki. Une femme qui avait appris que j'étais mort. Papa asi aye. Quand il a appris que papa est revenu, quel papa qui est revenu ? Lequel papa ? Lequel de ce papa ? Ye wana alakisaka mpenza solo Saint Thomas. Lui, il a fait, enfin, il a essayé. Ntango tokomi, tokiti na avion, mbula mpe ezalaki kobeta. Mvula inene. Kansi mwana nkento una ndio antuka mbona ngana kingeni kia moto kwa. Moto ya obolo kwa minute ya onso. Donc la femme, cette femme avait fait preuve comme Thomas à l'époque. Il voulait palper de son propre pour savoir s'il est vraiment mort en vérité. Mais finalement, elle m'a salué. Comment tu as fait pour revenir de nouveau ? Où est-ce que tu es parti ? On a appris que tu étais mort. Suivant, c'est plus propre. Nie, nie. Ntango tozalaki bana moke, bankoko na biso bazalaki kofuta mpako. Bazalaki kopesa bango eloko nini? Ezali elembo l'État belge asalaki. Kofuta mpaku, bakotia solo timbre na kati na buku, kasi bapesa eloko wana. Ozali kotambola na nzela, bakotuna yo te. Ntango ozali koleka kaka batala, solo asi afuti mpaku, pamba te eloko wana, kalakasa, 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 kalakasa. Bazebi vo wafuta mpaku aku. Ka balendi kuyula ko, basoda bafweti kuyokisa. Leka, leka. Parce que bazebi vo wafuta mpaku. Mwana nsa longela mu minga. Mwana muntu mu kinga ngana. Vo wafuta mpaku. Mwana nsa longela mu minga. Mwana muntu mu ki. Ntangu yi, sula mbaki, kani kambuta yi, bwe kakitukidi, kati buna bikala, buna kumungena. Kasi mu kwenda twena. Ka tulendi vutuka diaka ku nima ko, bapapa, bamama. Diangienda wafwa. E bubu, bu bambwini bantu ba mpila yina, kiesi kena yau vo ngatu kiadi? Nsoni zena yau ngatu ka nsoni ko? Nie, nie. Si luweti mu nkanda Nzambi, bantu ba mpila yina keti bwe bakadilanga. Tutaleno muna Zingana. Muna Zingana. Donc, Proverbes, kapu kia 20. Proverbes 20, nzila 17. Nge papa si ututangila. Verset 16. Diambu dina. Tutanga. 17 plutôt, excusez-moi. Nkumbu a Se ye Mwana ye Mwanda Velela. Mampa ma bungubi mena na zekezeke kwa muntu, kansi ku ntwala munwa andi una zala kwa nienge. C'est ça, c'est le truc. Mampa ma bungubi, mu dia mo mpasi zikalanga. Wone kiki wonini. Le pain poussiéreux, il est difficile de le consommer. Tu mens aujourd'hui. Mentira, mentira. Voilà le pourquoi je voulais, mon objet de ma communication. L'hypocrisie. Mentir, mentir. Mais un jour, tu seras rattrapé par ton mensonge. Voilà. Suivons bien. Bo tomene dia nzenzo mpasi, kansi mbazi kinanga, bu tula mu nwa dieka zielo. E zielo mu tula mu nwa, kiesi kalanga? Ndenge zelo na bino ezali awa na Mbanza-Ngungu, soki batie yo na monoko, balobi, allez, mâcher yango. Boni, mino na yo makosepela? Ah, meno tata masumu wakitukensa. Kulendi kilela diaka ko. Bakuvani madia mamote, ka meno meke nsamu ya kudila mo nkatu. Mama na matele mampa ma bungubi. Mu dia mwena nzenzo. Ba Français bawu vo mentir, mentir, il en restera toujours quelque chose. Voilà. Mwini, nsoni zeka kwaku. Nda wudi kwaku, bantu ba mpila yina batomene kwikila nde Diangienda fwidi. Bamama ye batata, lumbu kina kiluwa vo Diangienda fwidi, ka lutokani singilu ko. Moni kele di wa kwa muntu ko. Ika bantu nde Nzambi au fwidi. Ye wuzikundi ya makwene ya kukwene. Muna yeka nkoki ana laka, alors kukidi. Kimbwani kweyi? Kweyi tubwabana? On se retrouvera au sortir du tunnel. Au sortir du tunnel, Ntumpa. Bamama, batata, ka lumoni wonga ko. Mono kinene sika kulufwisa nsoni ko. Lumbu kifwa, bamama, batata, dodokolo, fwa ifwa, parce que c'est nécessaire. Kadi kuna ka kukwenda ngo initu ko. Kati, mabu maka bateka bwanze. Lumbu kina si twalayiswa. Nkunga luzebi we? Luzebi nkunga una? Lumbu layiswa, c'est-à-dire ntangu yina, mbadi muntu, utakona yedi ko, bwidi o ntoto, tabukidi ngambu. Mo mawonso kata vangula wo, kata ni mazaba ko. Bu lenda sinsumuka gana, ale weka nsi ankaka. Zola, tulunde misiku, tusala bisalu. O, mono nzolele Nzambi. Tutaleno muna Yoane wa ntete. 1 Jean. Muna Yoane wa ntete. 1 Jean. Kapu mpe kina kono kia ntete. Chapitre 1. Nzila zole ke kulutangisa, 1 Jean, chapitre 1, verset 8 à 9. Pardon, oui. Po ete naya kotala bino. Mposa na ngai ezali mingi po ete nakoka kotambola. Kasi nazali na repos. Bino bolobi ete awa na Mbanza-Ngungu likambo nde ekangamaka awa, ezali likambo ya solo. Kasi bino bato ya Mbanza-Ngungu bosala attention. Mpo na nini? Likambo wana ekofungwama awa. Ga makutukila mambu mana. Nge ukalanga kwa Mbanza-Ngungu, ze mono mvwidi ntoto wu. Akieleka mpasi umona ngeye zundidi bantu bankaka. Pourquoi? Kadi makanda ma nza mawonso kwa ngeye makwiza. Tous les peuples du monde viendront vers toi. Es-tu disposé pour les recevoir? Kani bubu, tukala ye possibilité, nga bubu tusidi bubu nga, kuna Amérique muna konso mvu 1000 Américains bakwiza kwa beto. 1000 muna konso, chaque année. Kansi mwini vo, kwe kubatula mono, mu ntangu yi? Ka twena ye nzo mfunu kubalekisa. Batele muna konso ngonda, après 2 mois, 250. Après 2 mois, 250. Alors, tumwini vo ka tulendi lenda ko. Bawu ka bazolele kwenda leka kuma kwankaka ko. E bu beto ka tutungi. E bu mpe ni zola nkatu kwani. E bu tukondolo zola, e ni bisalu ma tusala bia bweyi? Tunta, tunta ni buyidi ku Mbanza-Ngungu. Mbe beto bavuvama tukalanga. Muna le 3 octobre 1921, kina basala condamnation à mort ya Papa Simon Kimbangu. Eh bien, gana matalatala, te ye kuna bureau kia l'administrateur, e ndonga bantu yakala kuku mbanza yiyi, sadi kizebi. Eka bantu bana bamana kuziki nyeteka kuku unu kiki, bawonso bavwata vert blanc. Kansi muntu muntu kinkutu kene kakala yandi. Bankaka bavwete ndombe, bankaka bavwete bleu, bankaka bavwete blanc, bankaka bavwete rouge. Kansi lumbu kina bawonsono nlele mosi bavwata. Demena nkia mbi zola kwakala yawu. Bubu ngeye mono ku Mbanza-Ngungu, eh bien, zola nkatu. Ku Mbanza-Ngungu, bubu ngina tonoani, ngina tofinge bantu. Bamama, non, ka salu kia beto ko kina. Beto ku Mbanza-Ngungu, ri. Bita mona bu luta yoka mankondo, bikwa, lufutu bioka ye nsaki, ye bima, ye mbala. Sadi mfutu moni kiesi. Ana do ka lusumbidi bio ko, ngana no sumba lusumbidi, bingengi mpasi. Bio bilungeni ye bikwanga, sumba lusumbidi bio? Eka, beno batata koko lutugene mvutu, bamama kani kima. Ngambu ka bawa Kikongo ko ndio. Muntu ba Kikongo leta. Ani micro mia mu ko mita kuwakana. Bamama oye! Papa bu katele, kati Kongo kiandi ka lweta toma kio wa kwe. Yuvu ni bio bilu bio kisi mu décider. Sumba lusumbidi bio ngatu bia beno kibeni? Nie, nie. Donc, luwidi ndinga ya tata Ngoto, mono kanima. Buna lutidi yo kamu kiyombe bwe. Vraiment, bamama, ntomene yangalala. I lumwini luta yoka madioko, luta yoka ye nsaki. Lusala bia bingi. Kio kita wando ku Ngungu kwanga kieke ntalu. Ah, ku Ngungu. Eka nki mfwete fwele ntalu kwanga? Bima bieto beto tusalanga. Ntoto mpe ndo Nzambi wagana, mongo kone mina ga kansutu, e ntoto luvwidi wa mpimpita. Ka lukondolo lekwa ko. E kansi bubu kwanga ntalu. Sume fili, e nsanga ni nkondo yo. E kezi wo ntalu kwa bateka yo. Finsanga fili nkondo, fio fimbwino fia. Ngina régime ya mvimba, wina ni nkondo. Bonso beto régime ya mvimba kuna Matadi, binkaka 8000, 10 000, 11 000. Na ba fleuve nkandi ya sika wele yo bakulu, 500 zaïre. Bima ni mata kibeni. E bima beto tukunanga. Nki bima tele bima bina. Muna kwenda kuna plateau de Bateke, bana bazebi kuna, ou bien ba Fleki bakala zuzi ku Lutendele. Ndanga bazebi beto kutusadila. Kuna bwana loso, kuna bwana masangu, kuna bwana nguba, kuna bwana madioko. Bima beto, mono isalanga. E bubu biteka kwa tata Ngoto, binga tu kwa tata Ntalani. Ntombole ntalu. Mais c'est faux. Nana ndio miliki, oui. Farine ya mampa, ukenda vo cher, una tuyidika dimpa, nanga tulenda teka ntalu, c'est normal. Aka bubu kele kadi nkondo mono kwa mi kunanga koko. Bu beto bawonsono kani tukala ye nguba. Voilà, mes chers amis, j'étais en train de vous communiquer suite, donc, à ce que je disais, je développais à propos de l'hypocrisie. Papa Mfumu a Longo, ici, il est donc à Mbanza-Ngungu. On est le 17 février l'an 1991, autrement dit 91, où il revient de l'Europe, où il y a eu cette tentative d'information qui s'était passée. Les gens ont proféré des informations inappropriées, en le donnant le mort, en le disant qu'il était déjà décédé alors qu'il était vivant. Mais bref, moi ici, dans mon développement, je disais, un enfant de Tata Kimbangu, c'est un Kimbangu en miniature. Tel le père, tel le fils. Quand on parle de père, le père, nous, en Mandombe, cette science que Papa Simon nous a disposée pour expliquer les faits spirituels scientifiquement, quand on parle les mots outre-africains, c'est-à-dire qui sont hors du continent africain, on les écrit tel qu'on l'entend. Donc, quand on écrit père, PER, qui est donc le père de lignée génétique biologique, et la paire des chaussures, qui est un doublon de pied gauche au pied droit, donc ça veut dire la même chose. Donc, tel père, tel fils. Alors, ici, quand on est kimbanguiste, ça c'est le terme indicatif en français. Mais en Kongo, comment tu veux dire kimbanguiste en français ? Tu es Kimbangu. Beto ba Kimbangu twenina. Alors, quel kimbanguiste ? Maintenant, pourquoi vous aimez la langue étrangère ? Encore, c'est ce mois-ci, il y a 2 jours, monsieur le président de la République est allé vous inaugurer cette cité de la langue française à Villers-Cotterêts, où à l'époque, en 1539, le roi avait décidé que dorénavant, le français est la langue internationale, la langue plutôt de l'État français, de la nation française, du royaume de France à l'époque. Et aujourd'hui, le Congo, notre territoire, c'est le plus grand pays de locution française. Et nous savons ce que c'est la langue française. Papa Diangienda nous avait bien dit que laissez faire. Quand tu fais le tour du monde entier, ta chambre dortoir, c'est Paris. Mais les gens se font prévaloir comme étant, ah, je suis intellectuel. Ah, moi, j'ai étudié. Ah, moi, voilà, voilà. Papa Fofana ne disait pas, dit, tout ce que tu as étudié là-bas, tu restes là-bas en Occident. Tu reviens ici, ton grand-père, quand tu avais fait la pirogue, la pirogue restait telle quelle. Tu n'inventes pas. Tu n'as pas un apport ajouté. Papa et maman, soyons conscients. Grand frère, c'est la lèvre, grand frère, hein ? Donc, prenons conscience de ce que nous sommes. Que Papa Simon Kimbangu Kiangani, il dit, nous, on est des ambassadeurs. Dans quelques jours, ici en France, va être mise en place une structure qui va manager la France en tant que telle, la nation française. Moi, j'ai toujours dit que moi, je suis un politique. Quand Papa Simon Kimbangu m'apparaît à Paris, en 99, parce que j'étais pas encarté kimbanguiste. Je suis devenu. Mais, tel que dit Jérémie, avant que tu sois dans le ventre de ta mère, je t'ai déjà consacré prophète des nations. Moi, je suis un dia Kongo. C'est le nom que Papa Simon Kimbangu m'a donné quand je suis arrivé, quand il m'a apparu à Paris. J'étais né messager africain divinement zélé pour l'officialisation de l'union matérielle de l'ordre universel, Madzumu. Tel est mon patronyme de par mon père génétique, ma lignée biologique. Mais Papa Diangienda, quand il m'a visité en 2003 à Ivry-sur-Seine, il me dira, mon fils, ton patronyme génétique que tu as là, c'est ton titre de travail. Donc moi, j'ai mon titre, moi, Madzumu. C'est-à-dire M comme messager, A comme A, free and we can, c'est-à-dire libre et capable. D, divinement zélé pour l'officialisation de l'union matérielle de l'ordre universel. Cet ordre ne viendra nulle part ailleurs, sinon que de Nkamba, où règne mon père, mon modèle politique, Papa Kisolokele Lukelo, où règne mon modèle scientifique, le Christ Jésus, Papa Dialungana Kiangani, et où règne mon modèle spirituel, trois fois disposé sur terre, en la personne de Tata Simon Kimbangu Kuntima Kiangani. C'était une communication de Mediaki. J'ai qui ? J'ai sa divinité, Tata Kimbangu Kiangani nkwa tulendo. À très bientôt, mes amis. Si tumonana.